अरे भैया साहब, थोड़ा बहुत तो कम कर लो यार। 1 रुपयो भी कम नहीं करूंगा दादा। नहीं करो 1 रुपयो, हाँ, कम? चलो यार, दूसरी भैंस देखा यार। चलो। यार बिचला दा, अपने दूध की बहुत बेला पड़े, आज अपन भैंस लेके आएंगे, भले कई भी हो जाए। हाँ, तो पैसा हेड़वा लिया बैंक से? हाँ, पैसा तो हेड़वा लायो मैं, भेला का पड़ा था अपना जी। हेड़वा लाया? ठीक है। हाँ, हाँ, ये? ठीक, ठीक, चल। है नी? चलो, चलो। अच्छे दूध वाली भैंस लाएंगा। हाँ। यार बिचला दा, कई सूझ नहीं पड़ती मारे तो। वो वहाँ बंदी, वो, अरे, भैंस। इतनी तो भैंस होन है, देख लो कई की जो पसंद आए वा। अरे या, या, या। मारे कितनी है? क्यों रे, जम गई भैंस? अरे, एक नंबर। हाँ रे। हाँ, हाँ, बढ़िया है। अच्छी है नी? क्यों भाई साहब, या भैंस बिकाऊ है कई? अरे, बेचबा ही लाया होएगा। हाँ यार। बेचबा ही तो लायो भैया। अच्छा भैया, कई पैसा मांग रहे एका, भैंस का? 50,000 मांग रहे हैं दादा। 50,000 रुपया? हाँ। क्यों रे, कई करा? बोले नी। ज्यादा मांग रहे यार, अस लगे मो। ज्यादा मांग रहे? हाँ। दूसरी देखा? दूध कितना दे? 3 लीटर। 3 लीटर, 3 दे। लग रही, 50 का हिसाब से 3 लीटर दूध लग रही। महंगो सौदो। ए? महंगो सौदो। अरे रुक यार भैया। क्यों भाई साहब, थोड़ा बहुत तो कम कर लो यार भैंस पे। 1 रुपया भी कम नहीं करूंगा दादा। अरे भैया साहब, थोड़ा बहुत तो कम कर लो यार। 1 रुपये भी कम नहीं करूंगा दादा। नहीं करो 1 रुपये हाँ। कम? चलो यार, दूसरी भैंस देखा यार। चलो। गंज भैंस है बाजार। कम ही नहीं करे यार वी। इतना पैसे ही नहीं अपना कन, कसे भैंस ले ला? यार, कोई कम नी करे यार। या तो नहीं जम रही। भाई, दम नहीं लग रही हमारे में। ये, या भैंस कैसी है? या कसी, या? अरे यार, भैंस नहीं है, पाड़ो है यो। वो तो थाई पाड़ो है। ए, दूध काय को, तो मुंह देखो फिर। या कसी है? या छोटी है? या छोटी है यार, दूध कम लगेगी। अच्छा। चल तो फिर बड़ी देखांगा। वो वहाँ देख, वहाँ बड़ी बड़ी भैंस है वहाँ। चलो, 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 चलो। या एक नंबर या। हाँ, दिखे नी, हड्डा हड्डा दिख रहा। हाँ, मैं तो हड्डा दिख रहा, कई दूध देगी या? यो पाड़ो। देखे, सांदी नी आखी बेचारी, है नी, भूखी है या? ए, नंग भैंस खुट गई। उनंग चाला। फिर पाड़ा कने आ गा अपन। चलो ना। या काली कट लग रही है नी? तेल की धार मार दिया। पसंद आ रही है अपने। अरे या भैंस एक नंबर है रे। अरे हाँ यार, थान तो देखो ओका, एक एक हाथ का। हाँ, अच्छो दूध देगी मतलब। हाँ। कई मांगे एकी? ए कई मांग ए, रुक। पहला असी पूछनो कि भाई साहब, तम भैंस बेच रिया कई? वी कह दे कि हम भैंस बेच रिया, फिर उनसे पूछनो, कई मांगे। हाँ, हाँ, हाँ। पूछ उन। क्यों भाई साहब, भैंस बेच रिया कई? अरे हाँ, बेचने की नी भैंस। अच्छा, कितना पैसा लोगा? 60,000 रुपये का। 60,000 रुपया? भाई साहब, कम बताओ यार, ये बहुत पैसा बता रहे हो अरे तुम। तो भैंस देखो नी, कितनी मोटी तगड़ी है। दूध कितना लग रही है? दूध 6 लीटर दे रही है। उससे डबल दे रही। हाँ। फायदो। फायदो। कई करा? भाई साहब, थोड़ा तो कम कर लो यार। पाड़ा पाड़ी काँ है एको? पाड़ा पाड़ी वो वहाँ बंदी, वो देखो। अच्छा, हाँ, हाँ, दिख गो, दिख गो। पाड़ो है, पाड़ी? पाड़ी, पाड़ी। हाँ। पाड़ी एक नंबर। भाई साहब, फिर भी थोड़ा पैसा तो कम करो यार। नहीं, नहीं, थोड़ा बहुत पैसा कम नहीं होगा जरा भी। भैया, थोड़ा बहुत तो कम कर लो यार, 5-10 हजार रुपया भी कम कर लो। कई? 5-10 हजार रुपया कम कर लूँ? अरे भैया, तुम भैंस लेने आए, बकरी लेने आए? पैसो 1 रुपयो कम नी होएगो। जब तुम 1 रुपया कम नी करोगा? अरे, कई दी नी, 1 रुपये कम नी करूँ मैं। अरे, दे दो यार, भैंस 6 लीटर दूध दे रही है। लो जदी, तम जित्ता पैसा मांग रहे हो, उत्ता ही दे रियो मैं। अच्छा। अब पूरे ये हुई तो गिनो। 60,000। पूरा है नी? गिन लूँ? हाँ। गिन लो। अरे, पूरा ही है। बराबर 60,000 है। चलो, छोड़ दो भैंस। पैसा तो पूरा ही है। चलो, ये छोड़ दो। भैंस आ जाओ, छोड़ लेके। तुम छोड़ो। अरे, नाड़ भी नहीं हलाएगी, तुम छोड़ो सरी हो गए। अरे बड़ा भैया, छोड़े नी। डरो मती बिल्कुल भी। नाड़ हला दे नी, चल रे, पैसा वापस ले लीजो। आराम से ली जाजो। अगो, पाड़ो कौन लेके जाएगो? पाड़ी, पाड़ी, वो पाड़ी। ले, खा ले आराम से। ले। अरे, कई करे? इनी भैंस के सोयाबीन का सूखा डांठला लाके पटके, इससे कई दूध देगी या? अभी 60,000 रुपए की भैंस लाया, तू तो गोबर फेंक दे, मैं चरी काट के लाऊं एका लन। हाँ भैया, कितना गोबर फेंक दूं मैं? ना सोयाबीन का सूखा डांठला खड़ा है, भैंस को खाए क्या? दूध देगी ऐसे? या खाएगी चरी। यार अरुण, मुझे एक बात समझ नहीं आ रही। हाँ। तू गोबर फेंके भैंस को? हाँ, फेंकू गोबर। मैं चरी काटू, घास काटू, अने बड़ो भैयो आए ने दूध लगा के ले जाए, अपना बाटे दूध ही नहीं आ रियो। सही बात है, वो तो यार। आन दे एके, आज बात करूंगा एसे मैं। करा बात अपन आज एसे। सारो काम अपन दो भाई कर रिया है। हाँ यार, कई करो ना बड़ा भैया को यार। सही। अपन दोई काम करा, न ऊ दूध लगा के ले जाए परभारो। देखो भैया। क्यों रे? देखे निराव विराव करियो कि नी करियो, अन पानी आने टेम से पिलायो कि नी? सांझे दूध लगा रियो थो तो म्हे लात मार रही थी यार वा। यार बड़ा भैया, या गलत बात है कि मतलब यो तो गोबर फेंके और मैं घास काटू, चरी काटू और तू परभारो दूध लगा के ले जाए सांझे। अरे हूँ दूध लगा लूँ तो कई होगो यार, मैं तमसे बड़ो भी तो है। अरे तू बड़ो है जैसे कि हम दूध नहीं खाए का, ये तू ही लगाएगो दूध बस। हमारे बाटे नहीं आया दूध ढंग से। अरे हाँ, बाटे नहीं आया तो कई मारा माथे कई, पैसा मैंने भी दिया है भैंस में, दूध तो मैं ही खम्मा, भले कई भी हो जाए। अरे ओ बड़ा भैया, पैसा हमने भी दिया है, कई तूने खल्ला नहीं दिया है, और भैंस लिवाबा भी हम गा था। हाँ, गा था तो कई होगो, तमसे बड़ो भी तो है मैं, दूध तो मैं ही खम्मा। तू बड़ो है तो कई बड़ो खुदा गजब कर दियो कई, हम दूध नहीं खाएंगे, एको मतलब यो है? मतलब तम बड़ा भाई पे इतना चढ़ चढ़ के बोल रहा है, इतनी चिल्ला चोट कर रहा है, अब तो मैं तमें भैंस से हाथ भी नहीं लगान दूं, दूध भी मैं ही लगम्मा, घास भी मैं ही काटूंमा, गोबर भी मैं ही फेंकूंमा। अच्छा हुआ यार, बड़ो तीर मार दियो तुम तो। हाँ, मार दियो तीर, पैसा दिया भैया ने गिन के। अन हमने नहीं दिया कई? हाथ मत लगा दियो भैंस से अब। क्यों रे, तू ज्यादा ही बोल रियो रे। चल आज तो सरपंच कन गाँव का, वहीं न्याय होएगो अपना। कई न्याय होएगो? चल तो। दूध मैं ही लगम्मा। कई न्याय होएगो? पैसा हमने भी दिया है। ऐसा क्या करे? अरे चलो बड़ा भैया, आज सरपंच साहब का न्याय हो जाए कि भैंस केकी है। चलो जल्दी जल्दी। कई न्याय हो जाए, भैंस तो मारी है। चलो। ऐसा कैसे हो जाए भैंस तुम्हारी? अब एके क्यों मारो? धक्का क्यों मारे हो मारे? बड़ो भाई है, मारूंगा जा। लो, बड़ो भैया जेका मतलब एकी एकी चलेगी, भैंस को दूध भी यो लगाए, सब यो करे। हाँ, भैंस मैं ही लेके आयो तो मैं दूध लगम्मा न मैं खम्मा, जा। अरे बड़ा भैया, तू ज्यादा ही बोल रहे, हद से ज्यादा। बड़ा भाई का मुंडा सामने बोले? तूने मारे झापट मारे, चल आज तो सरपंच का न्याय हो जाए। चल, चल, भैंस तो मैं रखूंगा आज, देख, हम दो भाई रखांगा भैंस के। चलो आज सरपंच का। चलो आज। हाँ, चल रहा है। हाँ, काट रहे हो ना, तुम बड़ो हो रहे हो तो। अरे सरपंच साहब, यहाँ बैठ के कई सोयाबीन सुखा रिया, हम तीन ही भाई को है नी, न्याय कर दो। न्याय कर दूं? अब तीन ही भाई को कई न्याय कर दूं मैं? अरे सरपंच साहब, हमने तीन ही भाई ने पैसा मिलाया और हम कालापीपल मंडी का बाजार से भैंस लाया, यो तो गोबर फेंके, मैं घास काटू और यो परभारो दूध लगा के ली आए घरे, हमें दूध ही नहीं लगान दे यो। अच्छा, या बात है। क्यों रे, क्यों दूध नहीं लगान दे तू इनके? घास पूलो बापड़ान वही काटे, अने तू परभारो दूध निकाल के ले ही जाए। अरे सरपंच साहब, भले कई भी हो जाए, तम न्याय कर दोगा नी, ओका बाद भी दूध तो मैं इनके दोई के लगान दूं ही नहीं, मैं ही लगम्मा। अच्छा, तो तू इनके दोई के दूध नी निकालने देगो? तो भैया होन, यो तो मना कर रियो यार, कई करा फिर एको? अरे सरपंच साहब, हम जेका लन तो तमा कन आया है, तम हमारो निराकरण करो, कई तो समाधान करो एको। कई समाधान करो, हो तो कोई समाधान, मैं नहीं लगान दूं तुम्हारे दोई के दूध, और कई वहाँ। अरे लगा लेन दे यार, ये भी थारा दोई भाई होन है यार, फालतू में माराकुटी हो जाएगी तम सबका बीच में। अरे सरपंच साहब, तुमने माराकुटी की बात कर दी है नी, अब तो पानी सर से ऊपर चली गयो। अब देखो तुम। ले, तू लगाएगो दूध? सरपंच साहब, दूध तो मैं ही लगम्मा, भले कई भी हो जाए। और थारी औलाद की, तूने भैंस का दूध का सारे थारा दोई भाई होन के निपटा दिया, अब तो बेटा थारे जेल करवम्मा मैं, गांव को सरपंच है मैं। अरे नहीं, नहीं सरपंच साहब, मारे जेल मत करवाजो, तम जो कहोगा नी वो कर लूंगा मैं, पर मारे जेल मत करवाजो। अच्छा, थारे जेल से बचनो है नी, तो तू असो कर, जिनी भैंस के सारे तम लड़ रहे था नी, उनी भैंस के मारा कुआ पे बांध दिया, क्योंकि मारी भैंस है नी दूध पे से कूद गई है। हाँ सरपंच साहब, लाके बांध दूंगा। भैंस का चक्कर में मारा भाई होन भी मर गया ने भैंस भी नहीं बची रे। आयो रे माँ।